Nisogipa sakantikon rimchaksoenga ia angni Mangsang Blog channel-ona. Dake ma ripengrang, biba World Cup kal·anio final ong·ani somoio A·chik a·songoba, gari sa·tokoba holiday manipa·a. Iani gimin bang·gija anga aganpana gita amenga ripengrang. Anga an·tangde ia gipin a·songni World Cup kal·anio holiday manipa·anikode ong·e nikja. Maina Indiara World Cup kal·na gita man·pakuja. Uni gisepo gipin a·songni World Cup kal·anina final kal·anio holiday manipa·anikode mamung dakeba ong·e niksangja anga an·tangde, ripengrang. Maina gipin a·songrangni Indiako aganani gimin anga an·tangde suk ong·chakja. Gipin a·songrang chonikenga India a·songko World Cup kal·na gita man·pajani gimin. Uni gisepo holiday manidilanikode angade suk ong·chakja. Je dakeba manidilbo. Gipinni a·songni World Cup kal·anina manipa·a dakode rasong dakata dake dake nikata. Uni gimin ian dakgiparangko A·chik a·songko dilgiparang ba dilgipaba indakgiparangkode dakpajaon namachim. Da·ode India gimikko manianiko dakama? Ma A·chik a·songosa ia manianiko dakaiama? Holiday manianiko. Anga bi·sarango sing·a, skul re·giparango. Da·alde skul dongjana, ineming. Ha, maini gimin, ine sing·aromo. World Cup final ong·ani gimin da·alde skul gimikkon bon ka·ana, ineming. Aiao, ineming anga an·tangde gisiko chanchiaijok. Uno dingtang dingtang gisikrang ango chanchiba·ani nakatba·a. Ia nakatanio angni gisiko aganna skarang ba parakatna skarang chanchianirang donga. Uni giminsa ia World Cup kal·anio holiday manipa·aniko ong·e nikpajani gimin anga bang·gija agananiko on·pa·a. Nisogipa sakantikon mitela.